Dae, Pa Mi, chorü ãnera. Ina marü tümamaã chingĩ, tümamaã chingĩ ya dae chorü ãnera. Ngẽmaca̱x nixĩ chaxme̱xwa tangẽxma. Rü tãũ chi chingĩxgu rü tãũ cha chaxme̱xwa tangẽxma. Dae rü cua̱xruü̃ tixĩ. Ngextá chaxũxgu dae ãnera rü tüxna nawa chacua̱xãchiruü̃ nixĩ rü ca̱x nixĩ chaxme̱xwa tangẽxma dae chorü ãnera. Ngẽxguma tãũ chi dae tixĩgu rü ngextá chaxũma rü tãũ cha tüxna chacua̱xãchi. Ngẽxguma rü dae ãnera, Pa Mi, rü marü Coripe̱xewa tümamaã chingĩe tixĩ rü marü guxü̃ma duü̃xü̃gü tüxü̃ daue tixĩ dae ãnera. Ngẽmaca̱x nixĩ nuã chaxme̱xwa tangẽxma rü dae rü Cori choxna tüxãẽ tixĩ rü cua̱xruü̃ tixĩ ngextá Cori marü choxna tüxãgagu na marü daewa ta choxna tacua̱xãchiruü̃ nixĩ. Ngẽmaca̱x nixĩ chaxme̱xwa tangẽxma. Ngechuchu choxü̃ nimbaimaxü̃. Ñoma líburu i Génesiswa naxümatüxü̃rüxü̃ca̱x rü rü ngẽxna nixu rü Tupana rü nanaxü taxre i duü̃xü̃, Adão e Eva, rü ngẽxgumarüü̃ tá tixĩgü rü tagu tá ngextá yigüna tarütauxe rü tá ñuxgu tá marü Tupana ngextá tigachigu wüxie rü yigüna tá marü tixĩgachitanü ñaxü̃cana rü ichuxu ñaxü̃cana i marü nixĩ tiñuxgu nixĩ tichuxu, wüxiechigü tügü nixĩ tachuxu nixĩ, aixcüma nixĩ marü tamaã tixĩ Coripe̱xewa ñaxü̃cana rü. Yema nixĩ catequista ixĩgüxü̃ Romildo rü marü nawa taxugütegü i 10 mandamentowa rü tamaã nüxü̃ nixu nixĩ ñuxãcü nixĩ wüxie tamaã nixĩ tachuxu rüe̱xna wüxie tate nixĩ tachuxu nixĩ marü togue ya texü̃ tá nixĩ tadau, marü togue ngexü̃ tá tadau. Yea tá marü curü igreja tá marü icuta̱x tá ngẽxguma tá quingĩgu nawe guxü̃gu tá ícunguxü̃. Rü guxü̃gu tá namaã ñaã curü famíliagü, tórü família, guxü̃gu tá namaã ítangugü para sempre tá ñu̱xguma ngextá Cori tigagügu na marü name ne cha yigüna tixĩgachitanü, to nachicawa tá taxĩ ne cha. Ngechuchu choxü̃ nimbaimaxü̃. Guxü̃ chaxü̃ choxna nangaicamagu. Ngechuchu choxü̃ nimbaimaxü̃. Toma tingĩgü wüxi yüxüetüwa. Rü tataãẽgüxüchi rü poracüma chataãẽ nawena na ngĩgüwena rü chataãẽxüchi. Tüma tataãẽ chorü chiüra aixcüma tügü tangechaü̃gü nawena ñaã torü ngĩgüwena poracüchima tataãẽgüchi torü maxü̃ne nexü̃nemaã. Ngĩgüte arü wiyaegu tá wiyae i nawa i taãẽxü̃ rü i ñaã casamento nixüxü̃ taeneẽ i Álvaro cüna marü. Tupana rü namexcüma, Tupana rü namexcüma, Tupana rü namexcüma, aleluya. Cristo rü namaxü̃, Cristo rü namaxü̃, Cristo rü namaxü̃, aleluya. Nuxmae, Pa Aldonesia. Ñu̱xma rü Tupanape̱xewa rü ñu̱xma rü chaxma̱x quixĩ, aixcüma rü tá cuxü̃ changechaü̃ rü guxü̃gutáma chorü maxü̃wa cungẽxü̃ rü guxü̃gutáma chauãẽwa cungẽxü̃ rü guxü̃gu tá cugu charüxĩnü. Marü nape̱xe ya Cori ya Tupana rü marü chaxma̱x quixĩ. Nuxmae, Pa Álvaro. Cuma tá nixĩ ica̱x cuxma̱xü̃chi tá chixĩxü̃ nape̱xewa ya Tupana. Yigütawa i ngẽxmagüxü̃ guxü̃ i ngunexü̃gu, guxü̃ma i tórü dawewa i taãẽgüxü̃ guxü̃ i ngunexü̃gu. Ngẽma, ngẽma Tupana petü naweme guxü̃ i ngunexü̃gu. Ngẽmaãcü yixĩ. Marü. Ñatacamücügü. Naẽrü napora, naẽrü napora, naẽrü napora. Aleluya, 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 aleluya. Ñaã, Pa Aldonesia, ñaã cuxna chaxãxü̃ ãnera, rü tá guxü̃ i ngunexü̃gu tá choxna cufaãchixü̃ca̱x rü choxü̃, chaugu na curüxĩnüxü̃ca̱x guxü̃ i ngunexü̃gu, choxna cufaãchixü̃ca̱x ñaã ãnera cuxna chaxãxü̃. Nanatüégagu, Naneégagu, Naãẽ i Üüneégagu. Quero pa aurü de ãnera cua̱xta ñu̱xma tüxü̃ chaxã, cua̱xta tüxü̃ chaxã de ãnera ñu̱xma. Ñaã cuxũxgu ta cufaãchi erü, choxna ta cufaãchi rü ñaã cuxna chaxũxgu. Nanatüégagu, Naneégagu, Naãẽ i Üüneégagu. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Tupana rü namecüma, Tupana rü namecüma, Tupana rü namecüma, aleluya. Cristo rü namaxü̃, Cristo rü namaxü̃, Cristo rü namaxü̃. Marü, marü mana chingĩxü̃. Tá 31 anos. Um ano. Marü nüxü̃ tá tau nixĩ tá. Ama name, wa chingexwacaxü̃ rü name naĩ. Erü ngẽxguma tá nixĩ Tupana. Meã tama tüxna dawenü, tüxna dawenü ya tórü chiüra rü taxacügüna, meã tayaexẽẽ nacü tüxü̃ nigü wüxigu. Tümamaã tórü chiüra, tümamaã tüxna i nixĩ rü, tüxü̃ tangechaü̃, tama tüxü̃ timaxü̃ rü tama tümamaã tanu. Meã tüxü̃ tangechaü̃. Ngẽxguma rü tüma rü ta tüxü̃ tangechaü̃ rü na, arü tüma tetixü̃ ñaxü̃cü Tupanapewa. Igu Tupana, nüxna tüxü̃ namugü ñaxü̃ rü, ñaca, wüxi mecü nixĩ, wüxi mecü nixĩ. Tupana, Cristo rü namaxü̃, Cristo rü namaxü̃, Cristo rü namaxü̃, aleluya. Naẽ rü napora, naẽ rü napora, naẽ rü napora, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Daa ãnera tüxü̃ chingĩxẽ marü ñuxre taunecü, nuxcümama nixĩ marü chingĩxü̃ i chama. Tá chama̱xnacü tá tataãẽ rü tamexü̃ i tümamaã chingĩxü̃, guxü̃gurüü̃ choxna chadauxü̃. Yangẽxma nixĩ chama̱xnacü ítataãẽ rü dexni ítanagaxü̃ tapuracüxü̃. Aixcüma nixĩ i daxe charü ãnera, charü cori choxna tüxü̃ ãxẽ na taguma ngextá tüxü̃ chataxü̃. Erü naxca̱x changechaü̃ daa charü cori, taguma ngextá, wa taxacü ñuxã́ chaxü, baita ñuxgu ngextá taxacü ñuxã́ namaã chaxüxü̃ daa charü cori. Erü chaute nixĩ daa charü cori, nüxü̃ changechaü̃. Puracüwa chaxũxgu rü naxca̱x changu rü nüxü̃ changechaü̃. Guxü̃ rü namaã chaxüxü̃cü ñu̱xmaãcü ñaã puracü ne chachipagu na dacha rü dexni chacheü̃. Tupana rü namecüma, Tupana rü namecüma, Tupana rü namecüma, aleluya. Cristo rü namaã, Cristo rü namaã, Cristo rü namaã, aleluya. Naẽ rü napora, naẽ rü napora,